ܘܗܕܟܐ ܡܘܚܒ̈ܢ ܒܡܛܝܐ ܝܘܚ ܠܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܐ، ܐܝܢܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܨܦܢܐ، ܕܐܗܐ ܫܘܦܐ ܕܝܠܗ ܒܝܬܐ ܕܫܒܪ̈ܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܒܝܬ ܡܪܝܡ، ܘܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܫܘܦܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܐ ܦܢܝܬܐ ܕܨܦܢܐ. ܟܐ ܐܬܝ ܫܒܪ̈ܐ ܥܠ ܕܝܗ ܩܐ ܬܓܒܪܬܝܗܝ ܘܗܠ ܗܕܟ ܩܐ ܡܠܦܬܝܗܝ. ܬܝܡܘܢ ܕܐܙܠܚ ܐܚܢܢ ܘܐܚܬܘܢ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܡܫܪܝܬܐ ܩܕ ܚܙܚ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܫܘܦܐ ܕܒܝܬܐ ܕܡܪܝܡ ܘܕܐܟܝ ܦܝܫܝ ܡܬܘܓܒܪ̈ܐ ܐܢܝ ܫܒܪ̈ܐ. ܐܢ ܐܬܚ ܘܚܕܪܚ ܘܚܙܚ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܢ ܚܠܝ̈ܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܐ ܚܒܝܫܬܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܝܘܬܪ̈ܢܐ. ܟܕ ܓܘ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܒܢܝܢܐ ܝܠܗ ܡܠܝܐ ܡܢ ܫܒܪ̈ܐ، ܐܝܟ ܘܪ̈ܕܐ ܒܩܝܚ̈ܐ، ܕܝܠܗ ܒܝܬ ܫܒܪ̈ܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܒܝܬ ܡܪܝܡ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܕܐܗܐ ܫܘܦܐ، ܕܓܘܗ ܐܬܝ ܪܒܐ ܫܒܪ̈ܐ، ܐܬܝ ܠܐܟܐ ܩܐ ܠܝܦܐ ܘܛܥܠܬܐ ܘܐܟܠܝ ܡܘܚܕܕܐ، ܘܝܠܦܝ ܠܩܪܝܢܐ ܘܟܬܒܬܐ. ܐܢܝ ܫܒܪ̈ܐ ܕܝܠܗ ܕܥܬܝܕ ܕܟܠ ܥܡܐ ܘܟܠ ܒܝܬܐ. ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܪܒܐ ܡܬܘ̈ܬܐ ܠܐܗܐ ܒܝܬ ܫܒܪ̈ܐ، ܕܦܝܫܠܗ ܦܬܝܚܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܐ، ܘܝܠܗ ܚܕܢܝܐ ܐܗܐ ܒܝܬ ܫܒܪ̈ܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܨܦܢܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܬܘܓܒܪܐ ܒܐܗܐ ܬܓܒܪܬܐ ܫܦܝܪܬܐ ܘܡܘܪܝܙܬܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܠܦܢܝܬܐ ܘܬܓܒܪ̈ܢܐ ܕܐܗܐ ܕܘܟܬܐ. ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܚܢܝ ܡܢ ܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܐ ܝܘܚ، ܐܢܐ منال، مديرة روضة بيت مريم للطفولة، ܝܘܚ ܒܐܝܢܫܟܐ ܐܚܢܝ. ܐܝܐ روضة ܟܡ ܦܬܚܚ ܠܗ ܒܫܢܬܐ 2013، ܩܕܡ ܡܢ ܕܝܗ ܟܡ ܒܢܝ ܠܗ يمكن ܒܚܕܐ ܫܢܬܐ، ܫܢܬܐ ܘܦܠܓܐ، يمكن 2011، 2012، ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܢܝܐ ܝܠܗ. طبعا ܐܘܐ ܡܢܕܝ، ܐܝܐ فكرة ܐܬܐ ܠܗ ܠأبونا سمير، ܐܘܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܐܟܐ المنطقة، ܚܙܐ ܠܗ إنه ܝܠܗ منطقة محتاجة روضة، لأنه أطفال ܕܝܢ ܗܘܠܗ ܝܥܢܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܠܝܬ ܠܗ ܟܘ ܡܢܕܝ. فاتصالات ܕܝܗ، فكرة ܕܝܗ، ܡܐܟܐ ܠܐܟܐ، ܚܙܐ ܠܗ ܚܕ ممول ܛܠܢ، منظمة إيكو، ܕܝܠܗ ܗܠ ܕܐܗܐ ܐܝܐ ܡܢܢ، ܡܣܢܕܐ ܠܢ على طول. ففضل ܕأبونا سمير وفضل إيكو، طبعا أول شي فضل ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܝܥܢܝ فكرة ܕܝܗ ܗܘܐ، ܐܡܝܪܗ لازم ܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܐ ܐܢܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ف ܡܫܘܪܐ ܠܗ، ܒܢܐ ܠܗ، بناية بسيطة ܗܘܐ، ܟܡ ܡܘܕܝ ܠܗ. ف ܐܡܝܪܢ ܚܕܟܐ ܐܚܢܝ ܝܥܢܝ ܡܙܝܕܚ ܠܗ. فالحمد لله ܕܗܒ ܠܢ ܚܕ طابق ܐܚܪܢܐ، ܐܝܓܗ ܗܘܐ ܚܕ طابق، ܕܗܒ ܫܢܬܐ ܬܪܝ. ܒܕܐ ܠܢ ܒ2013 تقريبا، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ 20 طفل، ܝܬܝ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܕܘܝܕܝܐ، ܬܢ، ܐܪܕܢ، ܐܝܢܫܟ، ܒܕܪܫ، ܣܪܣܢܓ، ܒܠܝܓܢܐ، ܒܒܝܕܐ، ܗܡܙܝܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܨܦܢܐ ܟܠܗ تقريبا ܗܘܠܗ ܠܐܟܐ ܝܬܝ. ܐܝܬܠܢ سايق، ܝܐܙܠ ܠܗ ܡܝܬܐ ܠܗ ܘܝܬܝ. ܐܢܐ أطفال ܪܒܐ ܙܒܪܝ ܠܐܟܐ، ܝܡܠܦܚ ܠܗ ܐܚܢܝ، ܝܥܢܝ طفل ܝܠܗ، ف ܝܗܒܚ ܠܗ مثلا ألف باء، ܐܠܦ ܒܝܬ، ف ܟܕ ܝܐܙܠ المدرسة إنه ܝܠܦܝ ܟܬܒܐ، ܝܠܦܝ دفتر ܡܗܝ ܝܠܗ، ܝܠܦܝ ܩܠܡܐ، ܝܥܢܝ توت الصف. وبصراحة ܒشهود ܕمدارس ܕܐܝܬܠܢ ܠܐܟܐ، مدرسة ܕܐܪܕܢ ܘمدرسة ܕܐܝܢܫܟ، ܝܥܢܝ ܝܡܪܝ طلاب ܕܝܗ ܟܕ ܐܬܝ ܡܢ روضة، ܝܥܢܝ غير شكل، ܠܐ ܫܐܝܚ ܡܢܝܗܝ. ف ܗܕܟܐ ܐܚܢܝ ܗܠ ܕܐܟ ܡܫܘܪܝܐ. ܡܫܘܪܐ ܠܢ أول شي ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܬܘܐ ܠܢ مدرسات، ܬܪܝ صفوف ܝܘܚ ܗܘܐ. ܟܠ صف ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܪܝ معلمات. ܒܣ بحكم الظروف ܡܣܘܦܪܐ ܘܐܝܐ، ف ܕܐܗܐ ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ، ܝܥܢܝ ܬܠܬܐ ܝܘܚ، ܘܢܗܪܝܢ ܗܘܠܗ ܡܢܢ، ܐܚܢܝ ܐܪܒܥܐ ܦܝܫܠܢ. فمعلمات ܠܐ مقصرين ܡܢ طلاب ܕܝܢ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܚܫܒܝ ܠܗ إنه طالب ܘܐܝܐ، ܠܐ بالعكس، معاملي ܝܡܐ وطفل. ܐܝܬܠܢ طلاب ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، خاصة فترة نزوح، ܟܕ ܦܝܫܠܗ ܐܟܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ يزيدية، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܣܘܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ، ܘܝܡܠܦܚ ܠܗ. طبعا ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܝܬܝ ܐܢܐ أطفال الروضة، اصطفاف ܝܠܗ، ܐܝܬܠܢ ܨܠܘܬܐ، ܝܥܢܝ أهم شي ܨܠܘܬܐ ܡܠܦܚ ܠܗ ܛܠܗܝ. ܘܟܠܝܗܝ ܝܠܦܝ، سواء ܐܘܐ يزيدي، ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܐܢܝ ܝܠܦܝ ܐܢܝ ܒܓܢܝܗܝ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܠܐ ܐܡܪܚ ܠܗ إنه ܗܝܘ ܡܠܘܦܐ بالقوة، ܠܐ. ܐܢܝ ܝܠܦܝ، ܝܥܢܝ عاجب ܠܗ إنه ܟܒܝ ܕܝܠܦܝ، ܟܒܚ ܐܚܢܝ ܝܠܦܚ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܕܐܗܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕ طالب ܩܘܪܕܝܐ ܝܠܗ، ܝܗܒܢ ܕܪܣܐ ܕܣܘܪܬ، ܝܐܡܪܢ ܐܢܬ ܠܐ ܟܬܒܬ. ܝܐܡܪ ܠܐ، ܐܢܐ ܟܒܢ ܝܠܦܢ، ܟܒܢ ܝܕܥܢ ܡܗܝ ܝܠܗ. ف ܝܟܬܒ ܗܡ ܗܘ ܡܢܢ. ف ܠܝܬ فرق بين ܣܘܪ̈ܝܐ، ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܟܠܢ نفس الشي ܝܘܚ. ܐܡܪܚ فترة نزوح ܪܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ طلاب. عمر ܝܒܕܚ 2 ܫܢ̈ܐ، 3 ܫܢ̈ܐ، إنه أهم شي إنه ܟܠܐ، ܠܐ ܒܟܐ. ف ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ مشكلة طفل. ܘܐܝܬ ܠܢ ܬܪܝ مراحل، حضانة، ܝܥܢܝ روضة، وتمهيدي. تمهيدي ܕܝܐܙܠ ܥܠ ܡܘܕ ܫܬܐ ܐܬܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܚܕܪܚ ܠܗ إنه ܥܒܪ صف أول. ف ܚܕܟܐ تدريس ܛܠܗܝ ܒܘܫ مركز ܝܗܘܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ رياضيات، ܐܝܬ ܠܗ عربي، ܐܝܬ ܠܗ إنجليزي، زائد وناقص، ܥܠ ܡܘܕ ܚܕܟܐ ܝܥܢܝ ܒܠܐ ܪܒܐ ضغط، ܒܣ ܝܠܦܝ. ܝܗܒܚ ܠܗ درس تعليم مسيحي، ܐܝܬ ܠܢ علوم، علوم ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܥܢܝ عامة، كلمات إنجليزي ܝܠܦܝ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܡܢܕܝ فايد ܠܗ ܛܠܗܝ كمستقبلا، إنه ܕܐܘܬ ܠܗ أساس حتى لو بسيط. ترفيهي ܐܝܬ ܠܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ درس، بعدين ܦܠܛܝ ܐܟܠܝ، ܐܝܬ ܠܢ وجبة ܕܐܟܠܐ، ܝܥܢܝ ܦܛܪܬܐ. ܝܥܒܕܚ ܠܗ ܡܐ ܕܟܒܬ، ܝܥܢܝ ܝܬܐ ܠܒܠܝ ܘܡܐ ܝܛܠܒܝ ܐܢܝ، ܝܥܢܝ بصراحة ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ طلاب ܝܛܠܒܝ، ست، ܐܚܢܝ ܟܒܚ فلان شي. فلازم ܡܬܚ ܠܗ ܛܠܗ. ܗܝ ܐܡܪܚ ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ لأنه أطفال ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܝܐܟܠܝ مثلا لفات فنجر، جبن، مرتديلا، ܛܠܘܚܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ ܝܥܒܕܚ ܠܗ ܛܠܗ. قاز ܝܛܠܒܝ، ܝܥܢܝ ܕܘܠܡܐ، ܝܥܢܝ ست ܟܒܚ فلان شي، ܦܐ ܡܚܕܪܚ ܠܗ ܛܠܗ. ܚܠܨܝ ܦܛܪܬܐ، ܝܥܒܪܝ لقاعة ألعاب. ܐܝܬ ܠܗ rest، ܚܕ فترة. ܝܡܬܠܝ، ܡܐ ܕܟܒܝ ܝܡܬܠܝ ܗܡܝܢܐ، ܗܘܣܐ ܝܠܗ أطفال. ܟܐ ܚܠܨܝ ܡܥܒܪܚ ܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܠصف، ܝܥܢܝ ܒܣ ܕܡܬܒܚ ܠܗ إنه ܠܘ ܒܘܠܚ ܠܗ رسم، تلوين. ܝܗܒܚ ܠܗ مثلا طين اصطناعي، ألعاب، ܐܝܬ ܠܝ ألعاب ذكاء، ܐܝܐ ܒܙܠ ܡܐ ܒܙܠ، ܦܐ ܝܬܝ ܡܬܠܝ ܐܒܐ. ܐܢܝ ܐܝܬ ܠܗ، مو كله طبعا، ܐܝܬ ܠܗ أطفال، ܝܥܢܝ ܝܕܥܚ ܠܗ إنه وضعية ܕܝܗܝ ܡܗܝܠܗ، ܦܐ ܠܐ ܫܩܠܚ ܡܢܝܗܝ. ܐܢ ܐܝܬ ܠܢ اشتراك، ܐܚܢܝ اشتراك ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܒܣ مجرد، ܡܘ ܐܡܪܢܚ إنه، ܝܥܢܝ، ܗܕܟܐ ܒܣ مساهمة ܡܢܝܗܝ، ܒܣ ܠܐ ܣܝܕܐ أي حاجة ܓܘ روضة نهائيا. ܝܥܢܝ ܒܣ إنه مجرد ܕܗܘ ܐܝܬ ܠܗ ܗܘ مسؤولية إنه ܐܢܐ ܐܢ دفعة، فلازم ܢܒܠܢ ܒܪܘܢܝ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ لأنه ܬܕ ܠܐ ܐܡܪ ܐܢܐ ببلاش ܝܠܗ ܠܐ ܢܒܠܢ. ܦܐ ܐܝܐ ܒܣ مساهمة بسيطة جدا، ܝܥܢܝ يمكن 10% ما توفي. ܢܒܠ ܝܠܗ، ܐܝܟܠܐ ܝܠܗ، ܕروضة ܝܠܗ، ܟܠܗ ܚܕ ܝܠܗ. ܟܠܗ ܚܕ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ اشتراك ܪܒܐ بسيط. ܐܚܢܝ ܡܕܘܡܚ 5 ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܫܒܬܐ، ܥܛܠܐ ܕܝܢ جمعة وسبت ܝܠܗ، لأنه ܐܝܬܠܢ طلاب موظفين ܝܠܗ ܢܫܘܬܝܗܝ، ܦܐ ܟܒܝ ܠܗ جمعة وسبت. ܦܐ، ܝܥܢܝ، ܗܝܓܗ ܗܘܐ جمعة وأحد، ܒܣ نتيجة طلب الأهالي، ܐܡܝܪܗ ܐܚܢܝ موظفين ܝܘܚ، ܦܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܐܝܐ ܥܕܢܐ ܕܝܢ. ܦܐ ܟܐ ܡܘܕܚ ܠܗ جمعة وسبت، ܝܥܢܝ 5 ܝܘܡܬ̈ܐ ܡܕܘܡܚ من أحد ܗܠ خميس. ܥܕܢܐ ܝܡܫܪܝܐ إنه كروضة 8 ܘܦܠܓܐ ܝܡܬܝ ܠܗ طلاب ܠܐܟܐ، ܒܣ كسايق ܝܙܠ طبعا أكيد ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܗ إنه وقت ܐܝܬ ܠܗ. فمن الساعة 8 ܗܠ 12:30 ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܓܘ روضة، 12:30 ܝܬܐ سايق، ܫܪܘܝܐ ܢܒܘܠܐ طلاب. ܝܥܢܝ ܗܝܓܗ ܐܚܢܝ بالبداية أول ܡܕܡ ܫܘܪܐ ܠܢ، ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܒܥܒܕܚ إنه إنجليزي، عربي ܘܣܘܪܬ. لأنه ܐܝܬܠܢ طلاب ܝܙܠܝ ܣܘܪܬ، ܐܝܬܠܢ طلاب ܝܙܠܝ عربي، ܦܐ ܠܐ ܟܒܚ ܕܠܡܚ ܚܕ ܘܫܒܩܚ ܚܕ. ܦܐ ܟܠܗ ܝܗܒܚ ܠܗ ܛܠܗ ܕܝ إنجليزي ܗܝܟ إنه ܟܠܗ ܝܠܗ ܝܥܢܝ. ܦܐ ܐܝܬܠܢ عربي وسرياني، ܐܚܢܝ ܐܝܐ مدارس ܕܝܢ. ܐܝܬܠܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ كراسات ܝܠܗ، كراسات ܕܝܬ روضة ܝܡܬܚ ܠܗ ܛܠܗ، ܓܘܓܚ ܠܗ. كدوام ܐܚܢܝ دوام ܕܝܢ تقريبا ܝܒܕܚ ܡܢ ܝܪܚܐ ܕܬܫܥܐ ܗܠ ܝܪܚܐ ܕܐܫܬܐ. شهر التاسع ܝܒܕܚ، بدايات ܝܠܗ ܕܝܢ. ܫܩܠܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ course الأول ܕܐܡܪܚ. ܦܐ ܐܝܬܠܢ بعدين ܕܐܗܐ ܡܫܪܚ ܐܚܢܝ ܗܡܝܢܐ ܘܠܐ ܠܗ دروس، ܗܡܝܢܐ ܘܠܐ ܠܗ فعاليات. ܐܝܬܠܢ فعاليات تخرج. تخرج ܕܝܢ الأكثر ܝܗܘܐ ܒܝܪܚܐ ܕܐܫܬܐ. ܦܐ ܡܚܕܪܚ ܠܗ طلاب، ܐܝܬܠܢ زي ܕܝܗܝ، ܝܥܒܕܚ ܠܗ حفلة خاصة، طبعا حفلة ܝܥܒܕܚ ܠܗ ܛܠܗ ܪܒܐ ܬܙܝܪܝܐ، ܝܟܝܚ ܡܢܝܗܝ، ܒܣ ܝܦܠܛܐ بنتيجة. ܝܥܢܝ طفل ܝܠܦ جرأة، ܝܠܦ إنه ܐܢܐ ܟܠܝܐ ܩܡ ܐܢܫ̈ܐ ܒܣ ܠܐ ܙܕܥܢ، ܒܥܒܕܢ فعالية، ܒܙܡܪܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܐ جرأة طفل ܗܡܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝ ܬܙܐ ܝܠܗ. طفل ܝܠܦ ܗܡ اعتماد ܠܓܢܗ ܕܝܗ، ܡܢ ܝܬܐ ܫܒܩ ܠܗ ܒܝܬܐ ماما وبابا ܐܢܐ ܠܝܬ، ܦܐ ܐܟܐ ܒܝܬܐ معتمد ܠܓܢܗ ܕܝܗ، ܐܢܐ ܫܢܛܝ ܒܕܪܢ ܒܠܐ، ܨܘܠܝ مثلا، ܓܘܠܝ، ܟܟܝܬ ܕܝܝ ܒܠܒܫܢܗ. ܦܐ طفل ܗܡ ܝܠܦ اعتماد ܠܓܢܗ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ إنه ܐܢܐ ܠܐ ماما ܗܝ ܡܠܒܫ ܠܝ، ܠܐ، ܠܐ، ܠܝܬ ܝܥܢܝ. ܦܐ ܐܝܐ روضة إنه ܪܒܐ ضرورية ܬܐ طفل. ܗܡ ܝܦܐܫ، ܝܥܢܝ إنه تواصل ܡܢ أطفال ܐܚܪ̈ܢܐ. ܝܦܐܫ اجتماعي، ܘܪܒܐ أطفال ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ أول ܡܕ ܐܬܝ ܒܟܝ، ܒܣ ܡܚܡܠܚ، يلا ما يخالف، ܝܘܡܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ، ܒܣ ܝܗܒܚ ܡܢܝܗܝ، بعدين ܐܢܝ ܠܐ ܟܒܝ أصلا ܦܠܛܝ. ܝܐܡܪܝ ܠܐ، ܟܒܚ دوام، ܟܒܚ ܡܕܘܡܚ، ܩܝܠܗ ܥܛܠܐ. ܝܥܢܝ ܡܚܙܒܝ ܠܐ، ܐܬܝ ܕܐܡܪܝ ܠܝ ܥܛܠܐ، ܝܒܐ ܠܐ ܝܠܗ ܥܛܠܐ، ܠܐ، ܐܬܝ ܕܐܡܪܝ ܠܝ ܥܛܠܐ ܝܠܗ. فمن حب ܕܝܗܝ ܐܟܐ روضة، ܚܘܪܢܐ ܝܦܐܫ ܠܗ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܢ أطفال ܕܐܗܐ، ܝܥܢܝ، ما شاء الله، ܠܐ خامس وسادس إعدادي. أول وجبة ܕܚܠܨ ܠܗ روضة، أول ܚܕ، ܕܐܗܐ صف سادس إعدادي ܝܠܗ. فܐܢܐ ܟܠܗ ܐܝܬ صداقات، ܝܐܡܪ ܐܘܐ ܡܢܝ ܓܘ روضة، ܐܘܐ ܡܢܝ ܓܘ روضة، فܐܝܬ علاقات، ܦܝܫܝ ܐܢܐ علاقات بين أطفال، طفل ܒܝܫܝ ܦܝܫܐ ܒܒܠܐ ܕܝܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. حاليا ܐܝܬܠܢ تقريبا 18 ل 20 طفل ܝܠܗ، من ܟܠܗ ܡܬܘ̈ܬܐ ܝܠܗ طبعا. ܘܐܝܬܠܢ ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܗܡܝܢܐ ܡܢܢ، ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ طلاب ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܠܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ، ܟܠ ܫܢܬܐ ܝܗܘܐ ܐܝܬܠܢ، ܝܥܢܝ، مو أقل من اثنين، ثلاثة، أربعة طلاب، ܝܥܢܝ، ܠܝܬܠܗ ܚܕ مشكلة، ܝܐܡܪܝ عادي، ܐܚܢܝ ܠܝܬܠܢ مشكلة، أهم شي ܝܠܦܝ ܐܚܢܝ. فܐܝܐ ܠܝܬܠܗ، ܝܥܢܝ، اعتراض. طبعا مطلب ܕܝܬܐ ܒܒܐ ܘܝܡܐ إنه مهتمي بطفل، لأنه، ܝܥܢܝ، روضة لازم ܡܬܝ ܠܗ طفل روضة، ܠܐ ܐܡܪܝ يلا روضة، يلا ܡܗܝ ܝܠܗ، ܐܚܢܝ ܒܢܘܕܚ ܠܗ درس مثلا ܬܐ طفل، ܫܘܕ ܗܘܝ ܒܒܐ ܘܝܡܐ متابعي ܠܗ، لأنه ܐܘܐ أساسي ܝܠܗ. ܕܐܗܐ ܚܙܝ ܐܝܬ محاسبة، ܐܝܬ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ، إنه ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ درس لازم ܐܙܢ ܥܒܕܢܗ. فܐܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܢܕܐ ܝܠܗ ܬܐ طفل، ܐܢܝ مستقبلا ܠܐ ܟܐ ܡܢ ܕܝܗ. فܝܥܢܝ ܐܢܐ إنه مهتمي طفل، إنه ܥܒܕܠܢ دروس، إنه واجبات، ܚܕ ܡܢܕܝ، إنه ܕܪܝ ܒܠܐ ܐܠܗ ܕܝܗ. غيابا ܠܐ، ܠܝܬ غيابة، ܣܝ دوام ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܝܠܗ إنه، ܝܥܢܝ، ܡܣܥܕܝ ܠܢ ܘܡܣܥܕܚ ܠܗ ܗܡ ܐܚܢܝ، أكيد ܝܥܢܝ. تطور ܐܚܢܝ ܘܚܘ، ܝܥܢܝ، ܐܘ، ܝܥܢܝ، ܡܐ ܒܢܚ ܠܗ ܬܐ ܕܡܙܝܕܚ عدد بصراحة، فܐܡܝܪܢ إنه ܒܘܠܚ إعلان، ܩܘܪ̈ܕܝܐ حتى ܐܢ ܐܬܝ، ܠܝܬܠܢ ܚܕ مشكلة. ܐܢ ܡܬܐ ܠܗ ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܓܒܢ، السيستم مغير. يعني، ܟܠܗ السيستم ܕܝܢ مغير. لأنه ܠܐ ܡܨܚ ܐܚܢܝ ܡܠܦܚ ܡܚ ܕܒܥܚ ܐܚܢܝ ܒܣ ܒܓܢܢ. فكادر أكيد ܡܙܝܕܚ ܠܗ. يعني، ܒܥܝܬ ܠܢ صفوف ܐܠܠ ܘܠܬܚܬ، ܡܬܚ كادر، ܡܥܒܪܚ درس كردي. يعني، ܐܢܐ ܕܐܗܐ حاليا ܝܗܒܚ ܠܗ مثلا أرقام، أحرف، ܡܢܕܝ بسيط، ܒܣ ܐܢ ܗܘܝܬܢ كادر، ܗܘܝܬ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܠܐ، أكيد ܡܙܝܕܚ ܠܗ. فيعني، ܐܚܢܝ حاليا ܕܐܗܐ ܐܝ ܫܢܬܐ، لأنه ܕܐܗܐ ܝܘܚ ܡܟܡܘܠܐ ܐܘ طابق. إن شاء الله ܫܢܬܐ ܕܐܬܝܐ ܒܥܝܬ ܠܢ ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܘعدد إن شاء الله ܗܪ ܒܙܝܕ. Thank you. Sit down. Very good. زين. ܕܐܗܐ ܩܘ سايمون ܐܝܬܠܢ ABC ܐܢܐ ܒܩܪܚ ܠܗ ܐܕܝܘܡ، ܫܩܠܢ درس. Ostrich. ܝܠܐ، ܩܘ ܩܪܝ ܠܗ ܒܪܢ. ܝܕܥܬ ܩܪܬ ܟܠܗ ܡܢ بداية؟ ܝܠܐ، ܩܪܝ. ܗܕܟܐ ܒܚܙܝܐ ܠܗ. ܝܠܐ، ܝܠܐ، ܗܕܟܐ. A, apple, B, baby, C, camel, D, dog, E, elephant, F, fish, G, goat, H, hen, I, ice cream, J, jacket, K, cake, L, lion, M, monkey. يا عذراء حبيني، صوتك حلو سمعيني، لبسيني ثوب الطاعة، كل وقت وكل ساعة، أطلب منك الشفاعة، ساعة موتي عينيني، وأني صغير كبريني، ماما وبابا خليني. ܐܢܐ ܝܘܢ ساهرة يوسف توما ܡܢ ܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܝ. طبعا معلمة ܓܘ روضة، ܐܢܐ ܡܢ ܐܝ 11، ܡܚܪܓܠܢ 11 وجبات، ܐܝ 12 ܝܠܗ ܕܐܗܐ ܐܝ ܫܢܬܐ. ܘܗܪ ܡܢ أول وجبة الأولى ܐܢܐ موجودة، لأنه محبة ܕܝܝ ܪܒܐ ܗܘܐ ܬܐ روضة بصراحة، ܘܡܢ عمري 15 ܫܢ̈ܐ، ܘܝܡܩܪܢ ܗܘܐ تعليم مسيحي ܓܘ ܒܓܕܕ، فܩܡ ܗܘܐ ܠܝ ܐܝܐ ܗܪ رغبة أطفال، ܘܓܘܪܝ ܘܬܐ ܠܝ ܠܐܝܢܫܟܝ ܗܡ نفس الشي، ܐܬܐ ܠܝ ܐܟܐ ܓܘ روضة بيت مريم للطفولة، ܕܝܠܗ ܐܘ داعم الرئيسي أبونا سمير، ܐܝܐ ܐܝܬܠܢ منظمة، ܒܣ على الداعم الرئيسي ܟܠܗ أبونا سمير، ܝܡܘܦܪܐ ܐܝܟܠܐ ܘمنظفات ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ، ملاعيب، ܟܠܗ ܡܢ ܬܙܐ ܝܡܬܐ ܠܗ طبعا، ܘܠܐ مقصر ܡܢ أطفال، ܗܘܐ ܠܗ ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܗ، يعني لازم ܡܘܦܪܐ. ܘܝܫܩܠܚ ܡܢܕܝ رسمي، يعني مبلغ رسمي، ܬܐ توصيل، يعني ܬܪܘܕ ܐܝܐ ܒܣ ܬܐ وسائل النقل ܝܗܘܐ، ܗܡ مرات ܗܪ ܐܘ أبونا سمير ܝܡܟܡܠ ܠܗ. طبعا ܪܒܐ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ أبونا سمير، ܠܐ مقصر ܡܢ ܡܬܢ، ܘܐܘ ܩܡ ܡܫܓܥ ܠܝ، يعني ܦܝܫܢ معلمة ܐܟܐ ܗܡܢܐ، ܘܐܬܐ ܠܝ ܘܝܡܩܪܢ رياضيات إنجليزي وعربي، ܘܝܡܩܪܢ علوم إنجليزي وعربي ܬܪܬܢܝܗܝ. ܡܗܝܡܢ ܐܝܐ طبعا أصعب شي ܝܠܗ طفل، لأنه لازم ܦܝܫܬ ܡܚܘܬܬܝ، ܨܠܝܬ ܠمستوى ܕܝܗ، ܕܝܕܥܬ ܡܐ ܟܒܐ، ܘܠܐ ܒܪܝܐ ܡܥܡܠܬ ܒܚܫܘܢܐ ܗܡܢܐ لأن روضة ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ مدرسة، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝ روتيني، لازم ܦܝܫܬ ܡܚ طفل ܗܡ ܐܬܝ. فܡܚܘܠܚ بكل الطرق ܦܝܫܚ، ܘܐܢܐ ܗܪ أصلا، يعني ܠܐ ܝܕܥܢ ܐܝܬܠܝ ܐܘ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܝܕܥܢ ܐܝܬܠܝ ܐܫܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ، فܗܘܢ ܠܒܬܐ ܕܟܐ عاجب ܠܝ أطفال ܪܒܐ. فܝܡܥܡܠܚ ܡܢܝܗܝ وكأنه ܒܢܘܢܢ ܝܠܗ ܡܗܝܡܢ، يعني ܓܘܣ ܝܬܝ ܝܡܘ̈ܬܐ، ܝܡܪܝ ܐܚܬܘܢ ܒܘܫ ܟܒܘܬܘܠܗ حتى ܡܢܢ. ܘمرات ܠܐ ܩܒܠܝ حتى ܕܥܪܝ ܠܒܝܬܐ، ܝܡܪܝ ܟܒܚ ܦܝܫܚ ܐܟܐ ܓܘ روضة ܡܢܕܝ ܒܣܡܠܗ. فطبعا ܟܠ روضة لازم معلمة ܨܠܝܐ ܠمستوى الطفل. ܠܐ ܒܪܝ ܗܘܝܐ متسلطة أو، لأنه طفل بعد ضايج ܠܐ ܒܘܫ ܒܣܡܠܗ روضة. فلازم ܗܘܝܐ ܡܐ ܟܒܐ، ܦܝܡܐ ܠܗ لغة أطفال ܝܕܥܬ، ܐܝܬ ܪܒܐ لغات، مثلا ܐܢ ܒܟܐ، ܐܢ ܐܝܐ، ܠܐ ܝܕܥܢ عبر، فلازم ܦܝܡܚ ܡܐ ܟܒܐ. طبعا صعبة ܝܠܗ بالبداية، ܒܣ بعدين ܠܦܠܢ ܐܢܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، فܦܝܫܢ عادي، يعني ܦܝܡܚ رأسا ܘܝܕܥܚ ܡܐ ܟܒܐ، ܡܛܝ ܪܣܡܚ ܠܗ، يعني ܗܡ ܐܢܐ رسامة ܝܘܢ، ܝܪܣܡܢ ܛܠܗܝ ܐܝܐ. فܐܝܬ ܠܝ ܐܢܐ هوايات، ܘحتى بالبداية أول ما ܐܬܐ ܠܝ، ܩܡ ܐܠܦܢ ܗܘܐ ܠܗ ܗܡ ܐܢܐ ܚܕ نشيد ܒܣ ܕروضة، ܐܢܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܡܪܝ ܠܗ يعني، فܝܡܪܝ ܠܗ ܓܘ بداية. أول شي ܡܫܪܚ حروف طبعا ABC ܘألف باء، ܗܠ نهاية ܕܚܠܨܚ ܠܗ، بعدين ܝܕܡܓܚ ܠܗ كلمات ܟܠ ܬܠܬܐ ܒܣ ܝܡܠܦܚ ܠܗ ܡܛܘ دمج كلمات ܕܬܠܝܦܝ ܩܪܝ، ܘبعدين ܝܩܪܝ ܠܗ يعني كلمة ܟܠܗ كامل، ܝܡܠܦܚ ܠܗ بداية حروف ونهاية كلمات، ܘܗܡ ܐܢܐ ܓܘ ܓܘ ܝܡܠܦܚ ܠܗ مثلا حيوانات، مثلا عن الحديقة، عن الفضاء، ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܠܦܚ ܠܗ، ܒܣ يعني ܝܗܒܚ ܠܗ كلمات، ܒܣ ܟܟܬܒܐ، أول شي ܡܠܦܚ ܠܗ ܕܟܬܒܝ ܒܣ حروف، وبعدين ܝܕܡܓܚ ܠܗ ܓܘ نهاية، لأنه ܕܚܠܨܝ ܠܗ ܟܠܗ حروف، ܝܡܠܦܚ ܠܗ لأن ܡܗܝܐܚ ܠܗ ܛܐ مدرسة، ܛܘܬ ܐܝܟܐ ܕܐܙܠܝ المدرسة ܗܘܝ متهيئين. والحمد لله، ܟܠ ܐܢܐ ܕܝܙܠܝ، يعني ܡܘ ܬܝܢ ܓܝܦܐ، ܟܠ ܕܝܙܠܝ المدرسة ܕܐܪܕܢ ومدرسة ܕܐܝܢܫܟܝ، ܝܡܪܝ ܟܠܗ من الأوائل ܝܗܘܝ، الحمد لله والشكر. طبعا، الحمد لله. يعني ܐܝ ܠܐ ܐܡܪܢ ܚܕ ܡܢ ܐܝܬ مستويات ܕأطفال ܝܕܥܬ، ܐܝܬ أذكياء ܘܐܝܬܢ، ܒܣ الحمد لله، يعني ܚ ܪܨܝ ܠܐܘ ܡܢܕܝ، ܘܒܒܘ̈ܬܐ ܘܝܡܘ̈ܬܐ، يعني أهم شي ܗܘܝ راضي ܐܠܢ، ܕܝܡܫܕܪܝ ܠܗ ܒܢܘܢܝܗܝ ܟܣܠܢ ܘܐܝܬ ܠܗ ثقة ܒܐܘ ܡܢܕܝ، يعني ܕܝܡܫܕܪܝ ܠܗ. ܘطبعا ܗܡ ܐܢܐ ܫܟܪܚ يعني أبونا سمير، ܪܒܐ ܝܡܘܦܪܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ بصراحة، ܠܐ مقصر أبد. يعني ܡܢ دعم ܕܐܝܟܠܐ، يعني ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܟܒܥܝ ܐܝܟܠܐ ܝܡܝܬܐ ܠܗ. ܡܢ فواكه، ܡܢ ܐܝܟܠܢ̈ܐ ܟܠܗ مفيدة، حليب، ܘܡܢ ملاعيب، ܡܢ مثلا حفلات، ما عدا حفلات ܕܝܥܒܕ ܠܗ ܕܒܒܐ ܢܘܐܝܠ ܘܕܥܐܕܐ، ܟܠܗ ܡܢ هدايا قيمة ܝܡܝܬܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ حتى ܐܚܢܝ ܝܡܪܚ ܐܒܘܢܐ ܓܪܢ، ܝܐܡܪ ܠܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܥܓܒ ܠܗ، ܝܐܡܪ أهم شي ܐܢܝ ܗܘܐ ܦܨܝܚܐ، ܘܐܝܬ مستويات عوائل ܠܐ ܡܨܝ ܝܥܢܝ ܝܗܒܝ، فܐܒܘܢܐ ܗܡ ܐܢܐ ܝܐܡܪ ܠܐ ܠܐ مشكلة ܟܣܠܝ مادة، أهم شي ܡܫܕܪܝ ܒܢܘܢܝܗܝ ܕܝܠܦܝ. ܗܐ، طبعا ܐܝܬܠܢ ܚܕ درس، حتى ܐܝܬܠܢ قصص، ܐܝܬܠܢ ܕܝܢ، ܝܡܚܟܚ ܠܗ عن الإنجيل ܟܠܗ ܡܢ بداية خليقة ܘܗܠ نهاية، ܝܥܢܝ ܟܠܗ إنجيل، ܟܠ خميس ܐܝܬܠܢ ܚܕ نبذة من الإنجيل، ܚܕ صفحة ܝܩܪܚ ܠܗ ܘܝܫܪܚܚ ܠܗ ܘܝܡܚܟܚ ܠܗ ܠܗܝ، ܘܐܝܬܠܢ قصص ܗܡ ܐܢܐ ܡܢ ܠܝܠܐ مرات ܝܡܚܟܚ ܠܗ، مرات نهاية دوام ܝܡܚܟܚ ܠܗ قصة، ܘܟܠ ܚܕ ܐܝܬܠܗ دفاتر صف، ܘܐܝܬܠܗ دفتر بيتي، ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܗ واجب صفي، واجب بيتي، على مود ܡܚܣܢ ܚܛܝܗܝ. ܝܥܢܝ فبالبداية ܝܗܒܚ ܠܗ نقط، وبعدين ܐܢܐ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܒܠܐ نقط، ܝܡܪܚ على مود ܝܠܦܝ، ܟܕ ܐܙܠܝ المدرسة ܬܗܘܝ متهيئين، ܒܠܐ نقط، ܝܕܥܝ ܟܬܒܝ ܒܠܐ نقط. فܝܡܠܦܚ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ، حتى ܐܝܬܠܢ برنامج تلفزيوني ܦܬܚܚ ܠܗ أفلام كرتون، ܡܢܕܝܢ̈ܐ علمية ܦܪܓܚ ܠܗ ܓܘ تلفزيون. ܝܥܢܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܬܐ ܒܒܠܢ، ܝܡܛܘܪܚ ܠܗ ܫܢܬܐ ܠܫܢܬܐ بصراحة. ܝܥܢܝ ܕܐ حاليا لأنه ܝܕܥܬ أطفال ܕܡܬܘ̈ܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܚܕܗܘ ܩܪܒܐ ܘܐܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܗܘܐ ܩܝܠܐ، ܐܢ ܟܒܝ ܘܗܘܐ ܠܢ أطفال ܗܕܟܐ ܕܡܪܝܚܚ ܠܗ ܩܝܠܐ مستعدين ܝܘܚ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ رسالة ܕܝܝ ܒܣ، ܝܥܢܝ ܡܫܓܥܢ ܟܠܗ ܝܡܘ̈ܬܐ ܘܒܒܘ̈ܬܐ ܕܡܫܕܪܝ ܒܢܘܢܝܗܝ ܠروضة، لأنه روضة ܝܚܠܩܐ ܠܗ طفل، ܝܗܒܐ ܠܗ شخصية ܚܕܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ شخصية ܕܒܝܬܐ مدلل، معتمد ܠܒܒܐ ܘܝܡܐ ܘܐܢܝ ܡܐܟܠܝ ܠܗ ܘܐܢܝ ܡܒܕܠܝ ܠܗ. ܐܟܐ ܓܘ روضة ܝܠܦ مثلا أهم شي ܐܬܐ ܫܠܚ ܨܘܠܗ، ܡܪܬܒ ܠܗ، ܠܒܫ ܣܬܪܐ ܒܓܢܗ، ܡܠܦܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ صح ܡܣܥܕܚ ܠܗ ܓܘ ܠܒܫܐ ܨܘܠܗ، ܒܣ ܝܡܪܚ ܠܒܘܫ ܒܓܢܘܟܘܢ ܕܝܠܦܘܬܘܢ ܐܢܝ ܝܠܗ ܝܡܢܐ، ܐܢܝ ܝܠܗ ܝܣܪܐ، ܨܘܠܘܟܘܢ. ܘܝܡܗܝܐܚ ܠܗ مثلا ܡܛܘ ܒܕܗܘ قلم، ܡܛܘ ܒܟܬܘ، ܡܢܕܝ ܝܠܗ واجب بيتي، ܡܢܕܝ ܝܠܗ واجب صفي، ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܡܛܘ ܒܩܪܐ. ܐܢܐ أهم شي ܝܥܢܝ ܟܕ ܐܙܠܝ ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܒܬ ܗܘܐ ܡܢܝܚܐ، ܝܥܢܝ ܟܕ ܐܙܠܝ صف أول، ܠܐ ܟܐ ܐܘܦ ܒܬ ܝܠܗ، ܡܠܦܝ ܠܗ ܗܕܐ ܡܛܘ، ܐܝ ܐܢܝ ܝܠܗ دفتر ܘܡܐ ܐܝܬܠܘܟ واجب ܘܡܐ، حتى ܝܡܠܦܚ ܠܗ ܐܚܢܝ أصلا ܓܘ روضة، ܝܡܪܚ ܠܗ ܟܕ ܐܙܠܘܬܘܢ ܠܒܝܬܐ ܐܚܬܘܢ ܐܡܪܘܬܘܢ ܛܝܡܘܟܘܢ ܐܝܬܠܝ واجب، ܠܐ ܝܡܘܟܘܢ ܒܩܪܐ ܠܘܟܘܢ، ܘܐܡܪܘܬܘܢ ܡܫܩܠ ܠܢ، ܐܡܪܘܬܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܛܝܡܘܟܘܢ، ܐܝܬ مرات ܝܡܪܚ ܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܘ قصص ܐܘ علميات، ܝܙܠܝ ܝܡܪܝ ܝܡܘܬܗܝ، والله ܐܚܢܝ ܠܐ ܝܕܥܚ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܫܡܥܝ ܠܗ ܡܢܝܗܝ. فܝܥܢܝ ܝܗܒܐ ܠܗ شخصية ܓܘܪܬܐ، ܡܓܒܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܛܘ ܟܬܒܘ ܕܝ معتني ܒدفتر، ܡܛܘ ܟܬܘ عدل، ܡܛܘ مثلا دفتر لازم ܠܐ ܗܘܝܐ ܫܚܬܢܬܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܢܟܠܬܐ. فܐܢ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܐ ܙܪܥܐ تعليمية، تهيئة يعني مدرسة ܬܐ صف الأول. ܫܡܝ ܝܠܗ ܪܡܝܢܐ، ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܕܘܡܐ ܓܘ روضة بيت مريم، ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܐ، ܐܝܐ ܫܢܬܐ ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܡܕܘܡܐ ܓܘ ܕܝܗ، ܘܝܡܩܪܢ صف المحبة، ܡܫܪܐ ܡܢ عمر 2 ܫܢ̈ܐ ܗܠ 4 ܫܢ̈ܐ، ܘܝܗܒܢ ܗܝ مثلا ܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، أول، يعني، ܐܝܟ ABC، ܐܝܬܠܢܝ أحرف إنجليزي ܘأحرف عربي، ܘܝܗܒܚ ܠܗܝ أرقام ܗܡ ܝܢܐ ܒإنجليزي ܘܒعربي. ܡܕܘܡܚ ܢܝ ܚܡܫܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܓܘ ܫܒܬܐ، ܡܢ ܚܕܒܫܒܐ ܗܠ ܚܡܫܒܫܒܐ. ܡܫܪܚ ܕܘܡܐ ܕܝܢ ܡܢ ܣܥܬ 6. أول بداية ܝܥܒܪܚ ܢܝ صف، ܝܗܒܚ ܠܗܝ ܚܕ درس. ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܝܬܠܢܝ استراحة، ܝܗܒܚ ܠܗܝ ܚܕ وجبة، يعني، ܐܝܟ ܦܛܪܬܐ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܫܪܚ ܢܝ ܚܢܟܝ ألعاب ܝܗܒܚ ܠܗܝ، ܝܗܒܢ ܗܝ ܚܕܟܡܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܒإنجليزي، فعاليات ܡܠܦܚ ܠܗܝ ܩܐ يوم التخرج ܕܐܢܝ، ܠܘ مثلا ܐܝܬܠܢ مناسبة ܩܐ ܥܐܕܐ ܓܘܪܐ ܘܥܐܕܐ ܙܥܘܪܐ، ܐܢܐ ܝܗܒܚ ܠܗܝ ܚܕܟܡܐ فعاليات. ܐܝܬܠܢܝ ܬܪܝ صفوف، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ صف المحبة ܘصف الرجاء. ܚܕ صف ܝܠܗ ܩܐ تمهيدي، ܩܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܩܕܡ ܕܐܙܠܝ المدرسة. ܬܡܐ ܡܠܦܝ ܠܗܝ إنجليزي ܘعربي ܘܡܠܦܚ ܠܗܝ ܐܦ ܣܘܪܬ. ܘܐܝܬܠܢ صف ܐܚܪܢܐ ܡܠܦܚ ܠܗܝ ܟܐ مثلا فعاليات ܒܘܫ ܪܒܐ، لأن ܐܢܝ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܠܗܝ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܡܢ عمر 3 ܠ4 ܫܢ̈ܐ، ܠ5 ܫܢ̈ܐ ܫܩܠܚ. فܐܢܝ أكثر شي ܝܥܒܕܢ ܗܝ فعاليات ܓܘ ܕܝܗ، ܘܡܠܦܚ ܠܗ ܓܘ ܕܝܗ أحرف وكلمات. ܘܕܐܟܝ ܕܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢܝ ألعاب ܪܒܐ ܛܠܗܝ ܩܕ ܚܡܠܝ ܒܕܝܗ. ܘܝܗܒܚ ܠܗܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܘفعاليات ܪܒܐ. ܘܬܘ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܐܒܘܢܐ سمير ܩܐ ܕܐܝܐ روضة ܕܩܡ ܦܬܚ ܠܗ ܠܐܟܐ، لأن ܒܐܝܐ منطقة ܠܝܬ ܠܢ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܘܐܚܢܝ أطفال ܕܝܢ ܗܘܠܗ ܣܢܝܩܐ ܠܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ ܩܕ ܚܢܟܝ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܒܕܠܝ ܠܗ أجواء ܕܒܝܬܐ، لأن ܓܘ ܒܝܬܐ ܟܠܗ ܥܕܢܐ ܗܘܠܗ ܬܝܒܐ ܠܘ ܠموبايل ܠܘ ܩܪܝܢܐ ܐܢ ܕܐܝܬ ܠܗܝ مدارس. ܦܠܐܟܐ ܟܐ ܐܬܝ ܢܝ ܪܒܐ ܟܐ ܚܡܠܝ ܡܘܚܕܕܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܬ ܢܝ، ܟܐ ܡܟܘܢܝ صداقات ܪܒܐ ܡܘܚܕܕܐ. ܦܬܘ ܒܣܝܡܐ ܘܗܘ ܒܣܝܡܐ قناة سريانية ܕܐܝܐ ܐܬܝܬܐ ܠܐܟܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܡܘܚܒ̈ܐ، ܚܙܐ ܠܢ ܐܚܢܢ ܘܐܚܬܘܢ ܕܐܟܝ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܬܘܓܒܪ̈ܐ ܐܢܝ ܫܒܪ̈ܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬ ܫܒܪ̈ܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܐ. ܗܠܒܬ، ܐܝܢܐ ܒܡܛܝܐ ܝܘܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܚܘܪܙܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܦܪܝܫܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܡܫܪܝܬܐ. ܗܠ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܫܘܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.